جیڑھی عوام سلو سلولی کپڑا چانی نا، او تاں کری رہی ہے ہتھاں نال کٹائی۔ تاں جیڑھی عوام آنی نا جی، راتوں رات اساں کھانے کنکاں نے دانے، او عوام کٹائی کرائی رہی ہے مشیناں نال۔ تاں آج دا ہی ایک مشین لگی ہوئی ہے جی، چھوٹی مشین، پر اس نا کم جیڑھا ہے جی، او بہت ہی پیارا ہے۔ تاں اس مشین پر تساں ایک دیہاڑی چ کتنی کٹائی کری ہونے ہو؟ تقریباً 30 اک بیگھے اساں کپی ہونے۔ کنکاں نی کٹائی سوں بعد ہن ہوئی رہی ہے اس نی ٹوائی۔ پاپے کنکاں کی لدی رہے ٹرالی پر، انہاں نیاں لگیاں دوڑاں، گندم نی کری رہے گہائی۔ اے سب سوں آخری پروسیس ہے گندم نا۔ اے پاپے دانے لدی تے جائی رہے جی، بڑی تیزی نال۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ ڈڈیال آزاد کشمیر وچ کنکاں نی کٹائی ہوئی گئی ہے شروع۔ تو لوگ اپنیاں مشیناں کنی تے آئی گئے کھیتاں وچ، اور نہ صرف ڈڈیال شہر وچ آئے، بلکہ ڈڈیال نے جتنے ایریے علاقے آئے نا، انہاں ساریاں وچ آئی گئے جی۔ نہ صرف خادم آباد ہے، پوٹھا ہے، یا چھترو ہے، سیاکھ ہے، ریپر ہے، اور جتنے ایریے آئے نا، انہاں ساریاں وچ عوام آئی گئی ہے جی کنکاں نی کٹائی واسطے کھیتاں وچ۔ او عوام ریپر، تھنپال، سملوٹھا، انہاں ایریاں وچ بھی آئی ہے جی کٹائی واسطے۔ اج اساں سائیں چیک کراساں جی تھنپال اور ریپر وچ کنکاں نی کٹائی۔ اے دیکھ ماشاءاللہ پاپا لگے ہوئے، کنکاں نی کٹائی کری رہے مشین نال۔ بڑی تیزی نال انہاں اے ٹوٹا مکایا آ۔ بس آخری لمحات ہے۔ اے کنکاں فری ہوسی ہے کنکے سوں۔ اس ایریے وچ آلموسٹ کنک نیڑا لگی ہوئی ہے۔ او پار تھنپال نی دربار ہے۔ تھنپال نی دربار سوں اپر اپر کنکاں نی کٹائی ہوئی گئی ہے۔ اس تو نیچے ہی ایریا رہنا ہے کنکے سوں، کیونکہ اس کنکے وچ اجے ہے تھوڑا جا فرق۔ اے کنک ہے نیلی، تے اتھا عوام کٹائی کری رہی ہے آرام سکون نال۔ پر اس تے تساں پار لگے جاؤ نا، نالا کراس کرو نا، ریپر نے ایریے وچ تاں اتھا کنکاں نی کٹائی آلموسٹ ہی مکی چکی ہے۔ اتھا جیڑھی کنکاں نی کٹائی ہوئی نا، او کلر بڑی مسجد تک ہوئی گئی ہے۔ اتھا عوام ہن کٹائی کری رہی ہے، اس تو نیچے اتھا بھی کنک نیلی ہے۔ دو چار دیہاڑے لگسن تاں پھر جائی تاں اتھا کنکاں نی کٹائی شروع ہوسی ہے۔ اس واری اساں نوٹ کیتا ہے کہ ڈڈیال وچ آلموسٹ ہی کنکاں نی جیڑھی کٹائی ہوئی نا، او ساری مشین نال ہوئی ہے۔ اکی دکی کٹائی جیڑھی ہوئی ہے، او ہتھ نال ہوئی ہے، باقی ساری مشین پئی ہے، کیونکہ ہتھ نی کٹائی چ پیسہ زیادہ لگی جانا، وقت بھی زیادہ لگی جانا، اور اس تو بعد موسم اپروں خراب ہے، تو عوام نی کوشش یہ ہے کہ مشین چلوائی رہو، ہتھاں کی رہن دیو، ہتھاں دا خرچہ بھی زیادہ ہوئی جاسی ہے، اور اس تو بعد وقت بھی زیادہ لگی جاسی ہے۔ جیڑھی کنک ہے نا باڑیاں وچ، او بھی خراب بھی ہوسی ہے، تو بہتر ہے مشین لوائی رہو۔ یہ ساری کٹائی جیڑھی ہوئی ہے نا، او مشین نال ہوئی ہے۔ اتنیاں جدید مشیناں آئی گیاں نا، اتنیاں پیاری کٹائی کری رہیاں نا، تاں عوام آخنی ہے، ہن ہتھی اساں کیا تکنا، ہن اساں کٹائی کرانی مشین نال ہے۔ کیونکہ انہاں مشیناں نال کنک ضائع کونی ہونی ہے، فل بچت ہونی پئی ہے۔ کنک جیڑھی کٹائی ہوئی رہی نا، او بھی بہت ہی خوب ہوئی رہی ہے، کوئی کنک ضائع کونی ہوئی رہی ہے۔ اکثر ویسے اساں یہ تکیا ہے کہ مشین نال جیڑھی کٹائی ہونی نا، اس نال کنک بہت ہی زیادہ ضائع ہونی ہے۔ جیڑھی عوام سلو سلولی کپڑا چانی نا، او تاں کری رہی ہے ہتھاں نال کٹائی۔ تے جیڑھی عوام آنی نا جی، راتوں رات اساں کھانے کنکاں نے دانے، او عوام کٹائی کرائی رہی ہے مشیناں نال۔ تے آج دا ہی ایک مشین لگی ہوئی ہے جی، چھوٹی مشین، پر اس نا کم جیڑھا ہے جی، او بہت ہی پیارا ہے۔ واہ جی واہ، بہت ہی پیاری کٹائی کری رہے، آرام سکون نال کری رہے، کوئی تیزی نہیں کری رہے۔ انہاں چھوٹی سی مشین ہے، کم اے کرنی ہے بہت ہی بڑا بڑا۔ اسی سائیں سارا نہ سمجھا ہے۔ اے مشین کوئی سستی بھی کونی ہے، بہت مہنگی مشین ہے۔ سنگل پسلی والا بندہ اے مشین کنی نہیں سکنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحیح ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ جی، زبردست۔ کنکاں دیاں کٹائیاں شروع ہوئیاں ہیں، مشین لگی ہوئی ہے۔ تے تقریباً 15 دیہاڑے ہوئی گئے، اور انشاءاللہ 10 دیہاڑیاں کمپلیٹ کنکاں ختم ہوئی جائے۔ کتنی کنک رہائی ہوئی سی؟ اساں جناب، اے کسا نی کپنے ہاں، مشین ہے اپنی۔ اچھا، کتنے دیہاڑے ہوئی گئے کٹنیاں؟ تقریباً 15 دیہاڑے ہوئی گئے کٹائی کی شروع ہوئے ہاں، تے اور انشاءاللہ 10 دیہاڑے کمپلیٹ ڈیم صاف ہوئی جاسی۔ تو 15 دیہاڑے سوں تساں کٹائی کری رہے ہو؟ ہاں بالکل، 15 دیہاڑے تو کٹائی کری رہے ہیں۔ تو اس مشین پر تساں ایک دیہاڑی چ کتنی کٹائی کری ہونے ہو؟ تقریباً 30 اک بیگھے اساں کپی ہونے ہاں روز، ڈیلی 25، 30 بیگھے، 25، 30 بیگھے۔ اس کا مطلب اساں 400، 500 بیگھا کپی رہے ہو اس مشین؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ جی۔ تو اور کیا کیا ارادہ ہے؟ ہن آئی ہے، ڈیم کمپلیٹ کری تے مڑی پہاڑاں وچ جاساں، اتھا سیزن لاساں۔ ماشاءاللہ مشین بہت زبردست چلی رہی ہے، بہت اس ساڑا ساتھ دیتا۔ جنوں اس روپیے نا کم نہیں ساڑے کول منگیا۔ ہاں، ڈیلی راتی 10، 11 ہوئی جانے اساں کی واپس گھر جانیاں۔ پیسے پورے کری رہے ہو سونا؟ ماشاءاللہ جی، بہت زبردست مشین اساں نا ساتھ دیتا۔ پیسے کمپلیٹ ہوئی گئے سن اس نے پہلے سیزن ہے جی۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں کی؟ جی؟ کتنا ٹائم ہے جاساں رکھی ہوئی مشین؟ یہ دوا سال ہے ساڑے کول۔ اچھا، دوا سال ہے۔ جی۔ تو کیا ہے، ڈیم چڑھی رہیا ہے؟ ڈیم بہت، پانی بہت پیتا ہے، جیا پانی عوام کی تو سوت ہے، کنکاں انشاءاللہ ہور 10 دیہاڑے چ کمپلیٹ ہوئی جاسن۔ یہ اساں ڈیم دسن ہی نہیں لگا، یہ کنکاں بالکل 10 دیہاڑے صاف ہوئیاں ہوسن۔ خطرے سوں باہر ہیں کنکاں؟ ہاں، خطرے تو باہر ہیں، انشاءاللہ 10 دیہاڑے ساریاں کمپلیٹ ہو جاسن۔ تو مشین کیسی ہے؟ مشین ہن مارو نا ناظرین اپنی۔ دسنے آ جی تساں کی نال اس مشین نی کٹائی۔ اس مشین نی کٹائی جیڑھی ہے نا، او بہت ہی پیاری ہے، ہر عوام پسند کرنی ہے، اس نی ایہا خواہش ہے، اساں جیڑھی کٹائی کرانی نا جی، او اساں مشیناں نال کٹانی ہے۔ کنکاں نی کٹائی سوں بعد ہن ہوئی رہی ہے اس نی ٹوائی۔ پاپے کنکاں کی لدی رہے ٹرالی پر، انہاں نیاں لگیاں دوڑاں، تے ترے پاپے لگے ہوئے، گڈیاں سٹی رہے اپر۔ باقی تساں سین چھوڑو ہے، اے رہے سین تساں چیک کرو جی، نکا چلائی رہیا ٹریکٹر۔ واہ جی واہ، میں کیا ہی بات ہے جی۔ اسے آ نظراں اگے یا اے ٹریکٹر کھلا نہ ہوئی جا، اگے تکی رہیا۔ کݨک مکائی ہوئی نے؟ بس مکی گیا۔ کتنی اکڑے کی ہے؟ 200 بیگھے رہی ہے۔ 200 بیگھے رہی گئی، ہو گیا، مشیناں سوہنیاں لگیاں وا۔ صحیح ہوئی گیا جی۔ نکا میں ناں فل ڈرائیور ہے جی۔ نکا میں ناں اج کݨک ساری لدی تے جاسی۔ تھلا نہیں دینا مکی، تھلا نہیں دینا۔ نکا کیا پچھا نہیں تکنا پیا، نیچے تکنا پیا تاں۔ کیا کراں بھائی یار، مجبوری ہے یار۔ فل ڈرائیور ہوئی گیا۔ ہاں، الحمدللہ، فل ڈرائیور ہے۔ سوہنا چھوڑنے ڈرائیور بنانا۔ اے چھالا مار گیا جی، اوئے، اوئے، اوئے۔ ہور نہیں کݨک لدنی؟ تنخواہ؟ فیر منہ کون دھونا؟ 50000 روپیہ کنی تے منہ نہیں دھونا، اے کہہ وجہ جی؟ اس ویلے مالک کݨکاں اس طرح بزی ہے، اسی ٹائم ہی نہیں دینا کہ منہ دھوئے۔ آنے جی، اجے کݨکاں نا اک حصہ وی نہیں ہویا، ترے حصے اجا باقی ہے۔ خان صاحب، کتنیاں کݨک رہی گئی؟ اے ترے حصے رہنے تھے۔ اے ترے حصے رہ گئے، کݨک وی نیلی ہے۔ مہاڑے ہلے دانے زیادہ ہوئی گئے، آنے چا نہیں ہونے، تے چوہا چوائی جاؤ ہے۔ انہاں مالک کݨک گئی ہے، تے تروڑے انہاں رکھے رکشے وچ۔ اچھا، خراب ہوئی گیا ٹرالی آنو ہے۔ اے نکا کݨکاں کی لدی تے کھڑی رہیا اگے ڈھیری تے۔ نکا ٹریکٹر وی بڑے آرام اور سکون نال کھڑی رہیا تاکہ ٹرالی کی کوئی جمپ نہ لگے، کݨکاں نیاں گڈیاں نیچے نہ ٹہن اور کݨک دوبارہ چانی نہ پئی جائے، کݨک ضائع نہ ہوئے۔ نکا میں نا بڑا ہی سیاݨا ہے جی، 50000 تنخواہ تے کننا آ، پر کم بڑا ایمانداری نال کرنا آ۔ ہالی مشیناں اتھا لگیاں ہوئیاں، گواہی وی ہوئی رہی ہے۔ تے نال ہی اپنیاں کݨکاں چائی تے کھڑی رہی ہے، کݨکاں گواہی ہوئی رہی ہے، کیونکہ بارشاں نا کوئی پتہ نہیں ہے، کسا ٹائم وی بارش اچھی سکنی ہے۔ پاپے لگے ہوئے گندم نی کری رہے گواہی۔ اے سب سوں آخری پروسیس ہے گندم نا۔ پہلوں ہونی ہے کٹائی، فیر ہونی ہے لدائی، تاں فیر ہونی ہے گواہی۔ کݨک اس ویلے آخری مرحلے وچ ہے۔ ادھروں گندم پینی جانی ہے، تاں ادھروں پو نکلنا جانا باہر۔ تے نال ہی پاپا صفائی وی کری رہے۔ ہونیاں جتیاں ہے نا، اسے کڈی رہے تاکہ دانے صاف اچھن۔ مشین کافی ٹائماں نی لگی ہے، بہت سا چیک کرنے ہوسو کہ اتنی ڈھیری بنی گئی ہے۔ تاں اس نا مطلب ہے کہ دانے انہاں پہلوں چی کھڑے۔ کݨک کلا تک نہیں مکنی آ، اتنی زیادہ کݨک ہے۔ تے پاپے وی آرام سکون نال لگے، تے کݨک وی مہاڑے ہلے نیلی ہے۔ واہ جی واہ، میں کیا ہی بات ہے۔ سر ٹھیک ہے نا؟ گان جاسی اج؟ کم کیسا آ؟ کم کیسا آ؟ اے پاپے ہن زیادہ بزی ہے جی۔ انہاں بھائی گھنٹیاں لایا ٹھیکہ ہویا، زیادہ انہاں کم کرنا آ۔ تے پاپے وی دو سترے یا مشین انہاں نی اپنی آ۔ تے کم ماشاءاللہ کری رہے، پاپے نے تروڑا پورا رکھیا ہویا۔ کھانا نی میں لگیاں وا دوڑاں۔ ظاہر جی سالاں نی روزی روٹی ہے، اگر اوپر اس نے بارش پئی گئی ہے، فیر کرنا پئی جاسی ہفتہ انتظار۔ کنک سکسی ہے، تاں فیر جے تے اس نی گواہی ہوسی ہے۔ ڈیما نے ایریے وچ تاں تساں کنکاں نے سین چیک کیتے ہی ہوسن، انہاں کی پسند کیتا ہی ہوسی ہے، اور اگر ڈیما نے ایریے وچ ساوا ساوا کارپٹ ہویا، تاں اس نے وچ چٹیاں چٹیاں پڈاں ہون، تاں او میں سین سبھاں سوں پیارے بننے جے۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو اے بھیڈاں، انہاں نے ہن دیہاڑے آئی گئے چرنے نے، کیاں کہ ہن ڈیم ہوسی آ فری، تے فیر بھیڈاں میں اکھاں نوٹی تے جاسن ہے۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیارا سین ہے۔ اس وجہ سوں لوک پنڈاں نی زندگی پسند کرنے، اتھا ایہہ جے خوبصورت خوبصورت سین ہونے۔ بھیڈاں وی میں اسے سے بہت کھلیاں ہوئیاں، اے اسا کھائی رہے، اسا کھائی رہے، کدے انہاں کچھ کھادا نہیں ہے جی۔ تھنپال نے ایریا جس ویلے اساں موجود ہاں، شام نا ٹائم ہے، سورج وی آلموسٹ ہی لینا پیا، اور شام نے ٹائم وچ وائٹ وائٹ بھیڈاں، او تاں میں نا اور خوبصورت لگی رہیاں جی۔ واہ جی واہ، میں نا کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے، میں نا کیا ہی سین ہے جی۔ بھیڈاں نی نظر تاں کنکاں پر تاں ہے ہی نہیں یار، انہاں نی نظر صرف چرے پر ہے، انہاں کی لبھنا چاہیے نا چرا۔ منگلا ڈیم وچ کنکاں نی کٹائی نا سلسلہ بڑی تیزی نال جاری ہے۔ اتھا آلموسٹ ہی کنک کٹن گئی آ، او تھنپال دربار تکر۔ اس تو نیچے ساریاں کنکاں پیاں ہوئیاں۔ عوام نیاں لگیاں وا دوڑاں، اپروں موسم وی روز خراب ہوئی جانا آ۔ تاں عوام نی کوشش اے ہے کہ کنک جیڑی اساں کٹی ہوئی نا، او کم سے کم اساں کنی جاں۔ باقی جیڑی کھلتی ہوئی ہے، او چلو کھلتی ہوئی ہے، او تاں سوہی ہے، پر جیڑی کپی ہوئی ہے نا، او خراب ہوسی ہے۔ جس طرح اس کو نیا اپر بارش پیسی ہے نا، او فیر اس کنکائی کی سکانا پئی جاسی ہے۔ اس واسطے ہوئی سکنا اساں کی ہفتہ 10 دیہاڑے انتظار کرنا پئی جا، جا ساڑے کول ہونا نہیں ہے۔ ساڑی کوشش اے ہے کہ ساڑے پیٹاں وچ تازے تازے فریش فریش دانے جانا، آٹا جیہا، پرانا آٹا اسی لگا ہویا کیڑا۔ اے ہے کہ اے تازہ ہے تاں نال اس نا بھیویں چیک کرنے آں۔ اے دیکھو، اک باڑی نی کٹائی ہے، پارے سا چیک کرنے ہوسا، انہاں اے سائیڈاں کٹائی کیتی ہے، چوں پاسے مشین پھری ہے۔ اے جس کٹر نال کیتی گئی ہے نا، او فرنٹ والا کٹر سی ہے، مشین سی ہے۔ ہن اتھا مشین ایسی ہے، بیک سائیڈ ساروں کٹائی کرنے واسطے۔ او فی الحال گئے ہوئے اگے رستے بنانے واسطے، او بزی ہے ہور باڑیاں وچ۔ اس نی ہن کٹائی جیڑی ہوسی نا، او کل ہی ہوسی ہے، کیونکہ ہن شام ہونی پئی ہے۔ تاں باقی تساں چیک کیتا کہ عوام نیاں لگیاں وا دوڑاں۔ کٹائی آلی عوام تاں اساں کی گھٹ نظر آئی رہی ہے، تاں پو کننے آلی عوام زیادہ اساں کی نظر آئی رہی ہے۔ او عوام آئی رہی ہے اپروں آبادی سوں ڈیم نی طرف، کیاں کہ اتھا پو اساں جا ملی جانا نا، او پوری نی پوری ڈھیری ملی جانی ہے۔ اتھا جیڑی عوام زیادہ کنک راہی ہونی نا، انہاں زیادہ راہی ہونی ہے، بیہے انہاں زیادہ ہونے، 100، 200 بیگھا ہونا ہے۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ فیر ظاہر ہے انہاں جیڑا پو رکھیا ہونا نا، او اپنی ضرورت نال رکھیا ہونا ہے۔ تاں باقی انہاں او پو جیڑا ہونا نا، او ایکسٹرا ہونا ہے۔ او پو فیر انہاں بیچنا ہی ہونا آ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، شکر اللہ۔ کیا ناں ہے؟ غلام خان۔ اس کا نام کیا ہے؟ گل رحمان۔ گل رحمان کدھر جا رہا ہے؟ گھر جا رہا ہے؟ تھک گیا ہے؟ کنک ٹھائی ہوئی نے؟ جی، ٹرالی رہنی کے باڑی تھی، ہک اوپرلی باڑی بس۔ ہن سا ٹریکٹر نا انتظار کری دے ہو؟ ٹریکٹر او اچھنے کو، ٹریکٹر آئی۔ ٹریکٹر پھری تے آئی رہیا۔ جی ہاں۔ تاں سویلا کہڑا دا باڑیاں اچ اچھنے ہو؟ سویلا بچنے کوئی 8، 8:30 بجے آئی جانے۔ تے راتی کتنے بجے جانے ہو؟ راتی جے مکی جانے تے لگے جانے۔ ڈھونی مکی جانی یا ادھر گاہنا مکی جانی ہے؟ اے گاہنا مکی جائے، فیر لگے جانے۔ اے تو راتی وی 12 بجے لگنے۔ آ، 12، 1 بجے مکی جاسی۔ تے کتنے ایک دیہاڑے لگی جاسن ہور کنکاں وچ؟ دیہاڑے کوئی لگی جاسی 15۔ 15 لگی جاسن؟ جی، 15 دن۔ اے تو جاسو اپنے گھراں کول ہو؟ ہاں، اے تو اپنے گھراں کول ہے، جے تو ڈیم بن رہیا نا۔ تاں جو جو نیچا جانے جاسو ہے، تاں اتھے کوئی تمبو شمبو لاسو نیچا یا؟ نہ، نہ، سرے تے۔ میں تکیا، اتھا کافی تمبو شمبو وی لگے ہوئے۔ او کنک چننے والے آئی جانے نے، او تمبو لانے نے، اتھے ہی اکٹھا کر۔ اچھا، کنک چننے والے؟ جی ہاں۔ مین کہ جنہاں لوکاں مشیناں لائیاں وا، ذرا کچھ کنک ضائع ہونی ہے، مشیناں وچ نہیں اچھنی ہے۔ بالکل صحیح گل ہے۔ او کنک چو چننے؟ جی ہاں۔ انہاں نی کنک کافی زیادہ ہوئی جانی ہے جی، چننے والے وی ہونے۔ ہوئی جانی۔ اساں ادھر تکیا جا زیادہ تمبو جو لگے ہوئے نے، پرلی سائیڈ لگے ہوئے، ریپر والی سائیڈ۔ ہاں۔ ارالی سائیڈ کونی ہے۔ بالکل۔ پر اساں چیک کیتا ہے کہ ریپر والی سائیڈ کٹائی تقریباً مسجد تک ہوئی گئی ہے، پوری نی پوری۔ ہاں، مسجد تک کٹائی ہوئی۔ تاں اس ایریا کی کٹائی جیڑی ہوئی ہے، صرف دربار تک ہوئی ہے، بہوں پچھے ہوئی ہے، یہ کیا وجہ؟ یہ کنک تھوڑی لیٹ رڑھی ہے نا، تاں ہی تے بارشاں وی کوئی ہوئی۔ اچھا، یہ کنک لیٹ رڑھی ہے، او جلدی رڑھی سی ہے۔ جی ہاں۔ تاں ادھر اساں چیک کیتا، کنک ادھر سو بہتر ہے، ادھر کنک تھوڑی ماڑی ہے۔ ہاں، بالکل، او تھوڑی ماڑی ہے کنک۔ ریت ہے، کیا وجہ ہے، کنک تھوڑی ماڑی ہوئی۔ ادھر کوئی پوہ شو وی بکی رہیا یا؟ پوہ شو بکی رہیا نا۔ تساں وی بیچسو ہے؟ جی، بیچا۔ کتنا پوہ، اپنی ضرورت نال رکھنے ہو کونی؟ ہاں، رکھنے ہے۔ اوہ سو اوپر گاہی رہے ہو سو پہلی۔ ہاں، اوہ گاہی۔ تاں ہن جا نیچے گاہن ہوسی آ، او؟ اوہ بیچنے رہے سو۔ او بیچنے سو۔ ہن تساں نی مشین ہے، لگی ہوئی ہے پار۔ جی ہاں، بالکل۔ ہن جو جو اگے سو جاسو ہے، مشین اتھوں چینج کرسو یا اتھے ہی رکھسو ہے؟ چینج کرسو ہے۔ چینج کرسو ہے۔ جی۔ ذرا نیڑا پیا، ذرا تھوڑی تھا چینج، ایویں لیٹ ہوئی جانا بندہ۔ بالکل صحیح بات۔ اے پاپا ہور آخنے کہ اساں پوہ بیچنا ہے جی، ظاہر ہے انہاں کی جا ضرورت نا ہوسی، او پوہ تاں رکھسن ہے، باقی جا ایکسٹرا پوہ ہوسی ہے، او تاں انہاں بیچنا ہی ہے۔ تقریباً انہاں 300، 400 بیگھا کنک راہی ہوئی ہے، پوہ وی ظاہر ہے 300، 400 من تاں ہوسی ہے۔ ضرورت اتنی تاں بندے ہونی ہی کونی ہے، جتنے مرضی بندے ڈنگر رکھے ہون، اس واسطے فیر ظاہر ہے جگہ وچ ہی نہیں ہونی ہے۔ اے تساں علاقہ ایریا چیک کری کنو، اس چیز تساں اگر آئی جاؤ، اتھے تاں ظاہر ہے پوہاں نیاں ڈھیریاں جگہ جگہ لگیاں، تساں کی ایزیلی پوہ ملی جاسی ہے، جتنا تساں کی چاہینا آ۔ ڈیمے وی آ پاپے دانے لدی تے جائی رہے جی، بڑی تیزی نال۔ میں نا فل ٹرالی نال بھرن گیا جی دانیاں نال، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ۔ اجے فیر مڑسن ہے، فیر اسے طرح اے ٹرالی بھری تے کھڑسن ہے دانیاں نال۔ اسے طرح انہاں نے اے چکر لگے رہسن، دانے ڈھونے رہسن تے جب تک ڈیمے وچ کنکاں مکنیاں نہیں آ۔ اے تاں پاپے جائی رہے دانے ڈھوئی تے، تے ادھر پاپے آئے ٹرالیاں گھنی تے او کنک لدی رہے۔ ادھر وی پاپا ہور آئے تے ادھر وی پاپا ہور آئے جی، انہاں نا آپس وچ مقابلہ چلی رہیا، کنک لدی رہے۔ انہاں کی اساں ہن کنک لدن دینے، کیاں کہ انہاں رات اتھے ہی گزارنی ہے، تے اساں جلنے آں گھر۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی، اج یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی گیا تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔